Wie Jesus schon getauft waar, hot de Heilige Geist ihn ins Wildnis genomm. De is 40 Daage lang dort geblieb. Do is de Deiwel komm, fer ihn se probe. Wie die 40 Daage herum waare, hot de Jesus viel Hunger kried. Do hot de Deiwel gesaat: „Wennst du werklich em Herrgott sein Sohn bist, saa fer de Steen, de sollt sich zu Brot mache.“ Jesus hot awer geantwort: „Das steht geschrieb, de Mensch lebt net bloß vom Brot, awer von alles, was de Herrgott gesaat hot.“ Do hot de Deiwel de Jesus an de heechste Berg genomm un hot ihm die ganze Reiche gewies, was es in denne Zeit geb hot. Un hot gesaat: „Die ganz Macht un die ganz Herrlichkeit von denne Reiche gewe ich dir. Ich hon se all kried un ich kann se gewe, wem ich will. Wennst du mich anbete dust, is das alles dein.“ Jesus hot geantwort: „Das steht geschrieb, ma soll de Gott anbete un dem in alles diene.“ Do hot de Deiwel de Jesus an de heechste Punkt genomm vom Tempel in Jerusalem un hot gesaat: „Schmeiß dich doch hier runner. Das steht doch geschrieb, dass de Herrgott sein Engel schickt, fer dich se beschitze. Die halle dich fest, dass noch net mol dein Fieß an de Steen stoße dun.“ Jesus saat awer: „Das heest awer aach, du sollst de Herr, dein Gott, net in Prob stelle.“ Wie de Deiwel mit sein ganze Versuchunge fertig waar, hot er de Jesus en Zeit lang in Ruh geloss.